ܫܠܡܐ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܕܝܬܘܢ، ܣܒܪܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܟܠ ܛܒܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ. ܐܪܚܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ ܝܠܗ ܚܕ ܟܬܘܒܐ ܘܒܨܘܝܐ ܝܕܝܥܐ، ܟܬܒ ܓܘ ܝܬܝܪ ܙܘܕܐ ܒܘܫ ܡܢ ܚܕ ܓܓܠܐ، مجال، ܐܢ ܣܝܣܝܐ ܐܘ ܐܘܡܬܢܝܐ ܐܘ ܬܐܪܝܚܝܐ، ܘܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܐܦ ܬܘܕܝܬܢܝܐ. ܝܠܗ ܬܘܬܒܐ، مغترب، ܩܢܐ ܠܢ ܦܪܣܬ ܕܣܚܒܪܬܐ ܕܝܗ ܠܐܬܪܐ، ܩܕ ܗܘܐ ܠܢ ܐܝܩܪܐ ܒܣܩܒܠܬܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܥܡܢ ܝܠܗ ܟܬܘܒܐ ܘܒܨܘܝܐ ܝܕܝܥܐ ܪܒܝ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ. ܟܠ ܐܝܩܪܐ ܡܩܒܠܚ ܠܘܟ ܒܫܝܢܐ ܪܒܝ ܝܥܩܘܒ ܓܘ ܐܬܪܐ ܘܓܘ ܐܬܝܪܝܬܐ ܕܥܝܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ ܘܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. شكرا ܪܒܝ ܫܠܝܡܘܢ، تألق ܟܒܝܪܐ، شكرا ܬܐ إذاعة وتلفزيون العراقية السريانية للدعوة. ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ. ܕܚܕܪܢ ܥܡܘܟܘܢ ܡܚܟܚ ܒܓܕܕ ܟܝܡܐ ܐܝܩܪܐ ܝܠܗ ܛܠܢ. ܐܝܟ ܕܡܘܕܟܪܝ ܕܗܢ ܪܒܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܘܬܕܐ، مقدمة، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܘܬ ܚܕ ܟܬܘܒܐ ܘܒܨܘܝܐ ܝܕܝܥܐ ܓܘ ܡܨܥܬ ܕܥܡܢ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܚܙܝܢ̈ܐ ܕܐܬܝܪܝܬܐ ܪܒܐ ܗܘܝ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܝܩܪ̈ܐ ܒܪܝܢܬܐ ܝܠܗ ܕܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ. ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ ܟܪܝܬܐ ܒܘܬ ܡܘܠܕܐ، ܒܘܬ ܪܘܝܬܐ، نشأة ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܒܘܬ ܕܪܫܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ. نعم. ܐܢܐ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ ܡܢ ܐܠܩܘܫ، ܡܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܗܘܝܐ ܓܘ ܐܠܩܘܫ ܝܘܢ. ܟܡܠ ܠܝ دراسة ܕܝ الابتدائية ومتوسطة ܓܘ ܐܠܩܘܫ. ثانوية ܟܡ ܟܡܠܢ ܓܘ ܒܓܕܕ، جامعة ܕܒܓܕܕ، كلية حقوق ܟܡ ܟܡܠܢ ܓܘ ܒܓܕܕ. ܗܝ ܒܠ ܡܘ ܐܝܬ ܗܘܐ محطات ܐܢܢܩܝ̈ܐ ܓܘ ܫܘܪܝܬܘܟ، ܐܢ ܓܘ ܡܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܐܢ ܓܘ ܥܠܝܡܘܬܘܟ ܓܘ ܡܬܐ ܕܒܓܕܕ، ܕܗܢ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܒܠܘܟ، ܪܥܝܢܘܟ، محطات متميزة، ذكريات؟ ܗܝ ܡܢ ܐܠܩܘܫ ܢܚܬ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܠܝܨܢܐ متوسطة، ܝܥܢܝ ܙܥܘܪܐ ܝܘܢ ܠܐ ܝܘܢ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ. ܓܘ ܒܓܕܕ، ܝܥܢܝ، أكثر حياتي ܕܝ ܟܡ ܩܪܢ ܠܗ ܓܘ ܒܓܕܕ. ܬܡܘܠܝ ثانوية ܓܘ ܒܓܕܕ، ܬܡܠܝ جامعة ܓܘ ܒܓܕܕ، ܦܠܚ ܠܝ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܛܠܒ ܠܝ مواد ممارسة محاماة ܓܘ ܒܓܕܕ. ܦܟܒܝܪܐ ܚܙܐ ܠܝ أمور، ܝܥܢܝ. فالحمد لله والشكر، ܝܥܢܝ، ܘܠܐ ܡܬܐ ܩܕܡܚ ܡܢܕܝ ܣܒܒ ܩܕܡܚ ܗܘܐ ܠܗ. ܐܢ ܬܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܬܐ شعب ܕܝܢ، من خلال كتابات ܕܝܢ، من خلال أفكار ܕܝܢ، من خلال مساهمات، وكيف ܟܒܝܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܦܝܫܠܗ ܛܠܝܒܐ ܡܢܗ ܘܕܠܐ ܛܠܝܒܐ ܡܢܗ ܩܕܡܚ ܗܘܐ ܠܗ بدون حساب وبدون. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢܕܝ ܕܡܩܪܘܒܐ ܝܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܟܬܒܬܐ ܘܒܘܨܝܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، ܕܗܢ ܡܫܪܚ ܒܐܬܚ ܠܗ ܚܕ ܒܚܕ. ܡܫܪܝܬܐ ܪܒܝ، ܟܕ تخصص ܕܝܘܟ ܝܗܘܐ ܩܢܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܡܪܐ ܕܡܦܝܩܐ ܝܘܬ ܡܢ ܟܠܝܬܐ ܕܙܕܩܐ، كلية حقوق. ܐܪܐ ܗܠ ܩܪܝܬܐ، مطالعات، ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܪܢܫܐ ܡܫܪܐ بالمطالعة، ܐܦܢ ܗܘܐ ܟܬܘܒܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܫܪܐ ܟܬܒܐ. ܐܪܐ مطالعات ܘܟܬܝܒܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܝܘܟ ܓܘ ܡܫܩܠܐ، مرحلة ܕܥܠܝܡܘܬܐ، ܝܗܘܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܚܕܟܡܐ ܡܠܘܐ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܣܘܪܐ ܒܩܢܘܢܐ، ܝܢ ܝܗܘܐ ܓܘܢܝܐ؟ نعم. ܐܢܐ ܡܢ بداية، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ هواية ܩܪܝܐ. ܩܪܢܘ بشكل ܟܒܝܪܐ، ܝܥܢܝ مو طبيعي، ܝܥܢܝ. ܟܕ ܥܒܝܪܝ، ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ رغبة ܪܒܬܐ ܘܩܘܝܬܐ ܬܕܘܪܢ لكلية حقوق. ܡܢ ܐܢܐ ܙܥܘܪܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܫܘܠ محاماة. ܝܥܢܝ ܡܨܝ ܠܘܟ ܩܪܬ ܕܪܫܐ ܥܠܝܐ ܕܐܬ ܟܒܬ ܗܘܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܟܕ ܥܒܝܪܝ لحقوق، ܝܥܢܝ ܡܚܘܩܩ ܠܝ أمنية ܕܝܝ. ܡܚܘܩܩ ܠܝ رغبة ܕܝܝ بأنه ܐܝܬ مجال ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܐܢܐ ܙܥܘܪܐ، ܝܥܢܝ. ܟܕ ܕܪܣ ܠܝ حقوق ܚܙܐ ܠܝ بأنه مجال حقوق واسع ܟܒܝܪܐ ܝܠܗ. ܟܒܝܪܐ واسع ܝܠܗ. لأنه من خلال حقوق، ܡܝܠܗ حق. ܝܥܢܝ إذا ܬܕܪܣܬ ܡܝܠܗ معنى الحق، ܐܟ ܒܕܘܪ ܓܘ ܒܒܐ ܕفلسفة، فلسفة القانون. ܬܕܪܣܬ بأنه حق ܡܝܠܗ، ܡܝܠܗ حق، ܘܡܝܠܗ حقوق ܕحق ܬܕ ܡܛܠܥ. بعدين ܬܕܪܣܬ حقوق ܒܬ ܕܩܬ بأنه خلال دراسة ܕܝܘܟ يتفرع، ܝܥܢܝ ܟܒܝܪ فروع ܝܗܘܐ. ܝܥܢܝ ܡܚܟܝ ܠܘܟ عن المجتمع، علاقة فرد ܓܘ مجتمع. ܠܐ ܡܬܕܪܣ أوليات ܓܘ علم الاجتماع. ܡܚܟܝ ܠܘܟ ܓܘ فلسفة، فلسفة القانون، ܠܐ ܡܬܕܪܣ فلسفة القانون ܡܝܠܗ، عمق القانون ܕܝ ܦܝܫ مطبقة ܓܘ حوادث معينة. بعدين ܡܚܟܝ ܠܘܟ بأنه عن علاقة المجرم ܓܘ مجتمع، ܕܝܟ ܒܪܐ جريمة. ܐܟ ܒܕܘܪ ܓܘ علم الإجرام، علم الإجرام فروع ܟܒܝܪܐ. بعدين حالة المجرم ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܠܐ ܡܬܕܪܣ حالة نفسية، اقتصادية، اجتماعية، عائلية. ܗܝ ܟܠܗ جمعي وخلال ܕܝܗ ܟܡ ܐܬܪ سلوكية المجتمع على تنمية قابلية الفرد. يعني فرد جزء من المجتمع ܝܠܗ. ولكن المجتمع عاكس ܟܒܝܪܐ على حياة الفرد. ففرد ܟܡ ܐܬܪ ܓܘ مجتمع، ومجتمع ܟܡ ܐܬܪ ܓܘ سلوكيات الفرد. ܦܡܕܟ ܐܝܬ ܚܕ علاقة سببية ܟܪܒܛܐ ܒܝܢܬܝܗܝ. ܦܡܕܟ ܚܕ الأساسيات ܟܦܪܬ ܐܠܗ حالة الاقتصادية، حالة ثقافية، حالة اجتماعية. ܟܡ ܐܬܪ ܓܘ فرد. ܦܐܢܝ ܟܥܟܣܝ سلوكية الفرد ܓܘ مجتمع. ܟܡ حاكم ܠܗ ܡܢܝ؟ حاكم ܠܗ قانون. فكل ما ܬܕܘܬ ܠܗ ܐܢ ܬܬܘ مطابق للقانون أو مخالف للقانون. أما ܒܬ ܗܘܬ شخص طبيعي، تعيش أمور طبيعية ويا المجتمع وفق المتطلبات القانونية، أو ܒܬ ܗܘܬ خلاف القانون، ܒܬ ܗܘܬ خارج المجتمع. هاي كلها متطلبات ܚܕ ܬܬܘ ܘܕܪܣ حقوق، ܘܕܪܣ، يعني، ܠܐ ܟܬܒܝ الاطلاع ܓܘ ܐܬ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܬܕܝܐ ܕܝܚ معالج أمور أثناء التحقيق جنائي وتحقيق نفسي وتحقيق أمور أخرى ܓܘ تحقيق العدالة. لأنه المحاماة معروف عنها بأنه هو القضاء الواقف. يعني قضاء أو حاكم ܟܐ ܬܝܒ، القاضي، ܒܬܪ ܡܝܬ، ܘܣܢܓܪܐ، محامي ܗܘܐ ܟܠܝܐ. محامي ܟܐ ܗܘܐ ܟܠܝܐ. واقف. فلذلك ܟܡ القضاء الواقف. ܟܡ عامل القضاء في تحقيق العدالة. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܢܗܪܬܐ ܒܣܝܡܬܐ ܝܘܬ ܪܒܝ، ܐܚܟܝ ܠܐܟܐ ܡܒܪܘܝܐ ܠܐܟܐ ܒܘܩܪܐ، ܚܕ سؤال، سؤال. ܗܕܐ ܐܡܪܬ ܡܠܘܐܐ ܕܙܕܩ̈ܐ، حقوق، ܝܠܗ ܪܘܝܚܐ، واسع ومتشعب، ܘܟܠ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ، الفرد، ܐܝܬ عوامل ܡܢܗ ܡܪܘܚ ܐܩܢܘܡܝܝܐ، اقتصادية، ܘܟܢܘܫܝܝܐ، اجتماعية، ونفسية، ܢܦܫܝܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܩܕܡ ܡܫܪܬ ܟܬܒܐ ܐܘ ܩܪܝܐ ܘܟܬܒܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܓܠ̈ܐ ܐܝܟ ܟܬܘܒܐ، ܥܒܝܕܬ ممارسة مهنة المحاماة؟ ܐܝܬܠܘܟ ܚܕ ܢܣܝܘܢܐ، ܚܕ ܡܝܙܠܬܐ، ܚܕ مشوار ܓܘܗ؟ ܚܕܟܡܐ محطات ܐܝܬ ܗܘܐ ܓܘܗ مهمة، مفارقات؟ ܐܢܐ ܡܢ 75، 75، 1975، ܦܠܚܐ ܓܘ محاماة ܘܐܢܐ موظف قبل الأحيان، مثلا ܡܚܘܪܓ ܠܝ موظف دائرة، قسم القانوني، قسم الحقوق. بعدين مستقل ܡܢ دائرة 1975. ܘܡܐܪܣ ܠܝ محاماة ܘܠ ܕܦܠܛ ܠܝ، ܘܠ 1998. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܗܕܐ ܩܕܡ ܕܗܘܚ ܐܡܝܢܐ، نستمر ܓܘ ܕܐܘܐ ܓܓܠܐ ܕܟܬܒܬܐ، ܗܘ ܕܝܘܬ ܕܒܝܥܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܝܗ، ܒܥܝܢ ܟܠܢ ܟܣ ܚܕܟܡܐ ܡܫܪ̈ܝܬܐ، محطات، ܣܒܒ ܐܘܐ ܚܘܪܙܐ ܚܕ ܡܢ ܢܝܫܐ ܕܝܗ ܐܦ ܝܠܗ ܫܛܪܬܐ، توثيق، ܝܥܢܝ ܦܐܫ ܩܐ تاريخ. ܚܕܟܡܐ ܫܡܢ̈ܐ ܬܚܪܢ ܠܗܘܢ ܪܒܝ ܘܗܒܠܝ ܚܕ تعليق، ܚܕ ܡܢܗܪܬܐ ܒܘܬ ܕܝܗܝ. ܘܩܕܡܝܐ، ܒܝܬܘܬܐ ܕܐܒܘܢܐ ܓܘ ܐܠܩܘܫ، ܘܝܠܗ ܚܕܐ ܒܝܬܘܬܐ ܝܕܝܥܬܐ ܘܡܝܩܪܬܐ ܐܝܟ ܟܠܗ ܒܝܬܘܝ̈ܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܘܥܡܢ. ܒܝܬܘܬܐ ܕܒܝܒܘܢܐ ܡܫܒܗ ܝܠܗ ܕܗܘ ܛܘܪܐ ܩܘܝܐ ܕܟܠܐ ܠܗ ܐܘ ܕܟܠܐ ܠܗ ܩܡ ܟܠ عواصف ورياح. لأنه ܟܡ ܡܣܬܠܡ ܠܗ ܒܝܒܘܢܐ ܒܫܢܬܐ 1318. ܡܣܬܠܡ ܠܗ أول بطريرك، ܒܣܝܡܐ ܡܢܝܗܝ. ܓܘ ܙܒܢܐ ܕܗܘܐ كنيسة ܡܚܪܒܬܐ ܕܝܗܘܐ، ܕܗܘܐ ܥܒܝܪܐ مغول، زمن ܗܘܠܐܟܘ ܘܬܝܡܘܪܠܢܟ ܘܓܢܓܝܙ ܚܐܢ، ܕܪܐ ܕ13 ܘ14 ܡܢ ܫܢ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܒܝܒܘܢܐ ܟܡ ܡܣܬܠܡܝ ܠܗ 1318، كما نقول، ܩܡ ܦܛܪܟܐ ܩܕܡܝܐ ܦܝܫܠܗ ܡܢܬܘܚܒܐ ܡܢ عائلة ܕܒܝܒܘܢܐ. ܒܬܪ ܕܝܗ ܦܝܫܠܗ ܟܡ ܡܣܬܠܡܝ ܒܪܬ ܗܝ ܦܝܫܠܗ اضطهاد ܬܐ كنيسة. ܦܝܫܠܗ محاربين، ܝܥܢܝ من الصعوبة جدا وقت ܬܐ ܕܠܝܡܝ ܗܘܘ ܒܒܘ̈ܬܐ، مطارنة وأساقفة، ܡܢܬܚܒܝ ܗܘܘ ܦܛܪܟ. ܦܡܟܠܦ ܠܗ عائلة ܕܒܝܒܘܢܐ ܬܐ ܕܩܝܡܐ ܓܘ ܐܬ مهمة. ܩܘܕܡ ܠܗ تضحيات كبيرة ܓܘ ܗܘ ܙܒܢܐ. كبيرة ܦܝܫܠܗ ܬܪܝܟܐ ܥܕܬܐ، ܥܒܪܝ ܚܡ ܥܕܬܐ، لأنه ܡܙܘܙܘܬܝܗܝ. ولكن ܒܝܒܘܢܐ ܡܣܬܠܡ ܠܗ ܐܬ مهمة ܓܘ ظروف صعبة جدا. فالحمد لله ܫܟܪ ܡܘܕܝ ܠܗ واجب ܕܝܗܝ بشكل، رب العالمين ܕܡ ܝܗܒܠ حقه بشكل ܫܟܝܪܐ ܘܒܪܝܟܬܐ ܐܗܐ ܒܝܬܘܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܐܢܐ ܕܪ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، عقود، ܝܢ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ، ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܝܕܝܥܬܐ ܒܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܝܢ ܐܝܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܦܝܫܐ ܚܕ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܝܪܬܘܬܐ ܕܡܚܙܝܬܘܢ ܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܒܕܐܗܐ تاريخ ܐܡܪܚ ܡܝܩܪܐ؟ ܡܗܝܡܢ كبير محاولات ܐܝܬ، ܝܥܢܝ، ܒܛܠ ܪܒܝ، ܡܛܪܢ ܐܠܗܐ ܡܚܣܐ ܠܗ ܐܠܝܐ، ܡܛܪܢ ܐܠܝܐ ܐܒܘܢܐ، ܡܐܘܠܦ ܠܗ ܚܕ ܟܬܒܐ ܙܥܘܪܐ، ܝܥܢܝ، بعدين ܐܝܬ محاولات، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ مقالات، شو اسمه، ܝܥܢܝ، ܡܘܚܒܐ محاولة ܬܐ ܕܠܝܡܚ ܠܗ. ܠܝܡܚ ܠܗ، لأنه مع الأسف ܟܡܢܘܟ، ܝܥܢܝ، ܗܘܐ ܠܗ أكثر من ܚܡܫܐ ܐܫܬܐ ܡܢ ܫܢ̈ܐ، أكثر من 22 ܦܛܪ̈ܟܐ ܦܝܫܠܗ ܡܒܬܪ عائلة ܩܝܡܐ. ولكن ܟܡܐ ܡܕܝܥ ܝܠܗ ܟܠ مجامع ܕܝܗܝ، كل مجامع الكنسية، ܝܥܢܝ ܟܐ ܝܕܥ ܒܐܢܐ ܟܠ ܦܛܪܟܝܬܐ، ܟܐ ܝܠܗ مجمع كنسي أو سينودس ܟܐ ܐܡܪܝ ܠܗ. للأسف ܒܐܢܐ ܟܠ، ܟܢܘܫܝܐ ܣܘܢܗܕܝܩܝܐ. ܟܠܗ ܗܘܐ ܠܗ ܝܕܝܥܐ. ܘܒܓܠܐ ܠܗ ܩܐ ܐܬ ܦܬܪܐ ܕܝܗ ܒܓܘܗ ܗܕܟ ܦܝܫܠܗ ܝܕܝܥܐ. ܟܐ ܒܬ ܚܙܚ ܠܗ إن شاء الله، ܟܡ ܚܙܚ ܠܗ ܐܝܡܢ ܬܕܘܬ ܩܡ ܕܝ ܛܒܐ. ܚܝܠܐ ܛܠܐ، ܐܠܗܐ ܡܒܪܟ ܘܢܛܪ ܐܗܐ ܒܝܬܘܬܐ. ܟܠܗ ܒܝܬܘܝ̈ܬܐ، ܟܠܗ ܫܪܒܐ ܕܡܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܚܒܝܒܬܐ، ܘܟܠܗ ܡܬܘ̈ܬܐ ܕܥܡܢ، ܐܠܗܐ ܢܛܪ ܘܡܒܪܟ ܟܠܗ ܥܡܢ ܡܫܝܚܝܐ، ܟܠܕܝܐ، ܣܘܪܝܝܐ، ܐܬܘܪܝܐ، ܘܟܠܗ ܥܡܐ ܥܝܪܩܝܐ. ܪܒܝ، ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ، جمعية ܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ، ܘܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܒܒܠ ܟܠܕܝܐ، نادي بابل الكلداني، ܓܘ ܒܓܕܕ. ܡܘ ܐܝܬܠܘܟ ܕܟܪ̈ܐ، ذكريات؟ ܕܟܪ̈ܐ ܐܢܐ ܒنادي، جمعية ܐܫܘܪ. ܐܢܐ ܟܡܛܡ ܠܗ ܚܕ ܙܗܪܝܪܐ ܚܒܝܪܐ ثقافية ܬܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܝܗܘܐ. لأن ܐܢܐ ܡܢ ܓܘܢܐ كبير ܝܘܢ ܩܝܠܐ محاضرات ܒܓܘܗ ܝܥܢܝ. ܝܥܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܘܕܢܐ ܝܗܘܐ البقية. ܗܘ ܙܒܢܐ ܡܛܠܒ ܗܕܟ ܡܢܕܝ ܝܥܢܝ. ܦܡܘܕܝ ܠܗ واجب ܕܝܗ بشكل جيد جداً. ܐܡܪܚ بأنه تنقل أكثر. ܝܗܘܐ ܓܘ ܬܫܥܝ، ܚܫܒܢ ܓܘ تسعينات ܝܢ ܩܕܡ ܗܕܟ، تسعينات، ܝܥܢܝ أكثر من محاضرة. ܣܒܒ ܐܢܐ ܕܟܪܢ ܗܘܝܢ ܡܚܦܢܐ ܓܘܗ. أكثر من محاضرة ܠܩܝܐ ܒܓܘܗ ܝܥܢܝ ܓܘ ܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ، نعم. ܒܒܠ، نادي بابل، ܟܡ ܙܥܘܪܢ ܘܟܡ ܫܦܢ ܐܘܡܬܐ. لأنه نادي بابل إضافة لنادي اجتماعي، ܩܘܕܡ ܠܗ كبير ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܩܘܕܡ ܠܗ محاضرات ثقافية، ܩܘܕܡ ܠܗ مسرح، ܩܘܕܡ ܠܗ مهرجانات، احتفالات، ܟܠ مجالات ܐܘܡܬܐ ܕܝܘܣܢܝܚ ܡܩܕܡ ܗܘܐ ܠܗ نادي بابل. ܦܟܠ تشعبات ܕܝܗ ܟܠܗ ܦܠܠܗ شعب ܕܝܢ. ܘܐܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܒܘܪܟܬܐ ܓܘ ܐܬ نادي. ܗܕܟ ܝܠܗ ܒܫܪܪܐ، ܗܐ، ܒܫܪܪܐ ܦܩܛ. ܘكبير ܩܝܠܐ محاضرات ܬܡܐ ܓܘ تسعينات ܚܕ ܡܢ ܩܢܘܐ، ܦܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ باع واسع، ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܕܐ ܪܒܬܐ ܕܡܩܕܡܐ ܬܢܝܬܐ ܬܐ شعب ܕܝܢ. ܪܒܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ. ܘܐܢܐ ܬܪܝ ܡܛܟܣܝܬ̈ܐ، ܟܢܘܫܬܐ ܕܐܫܘܪ ܒܢܝܦܠ ܘܒܝܬ ܨܡܚܐ ܕܒܒܠ ܟܠܕܝܐ، ܒܗܘ ܙܒܢܐ ܪܒܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܫܪ̈ܓܐ ܒܗܪ̈ܢܐ ܓܘ ܚܩܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܘܠܫܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܬܒܥܢܐ، متابع، ܩܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܟܬܒܐ ܡܗܝܪܐ ܪܒܝ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ ܟܐ ܚܙܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܒܟܬܒܐ ܒܝܬܪ ܙܘܕܐ ܡܢ ܚܕ ܚܩܠܐ، حقل، ܐܘ ܓܓܠܐ، مجال. ܐܝܬܠܘܟ ܚܕܟܡܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ، ܝܥܢܝ، ܐܡܪܚ ܠܗܘܢ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܣܝܣܝ̈ܐ ܓܘܢܐܝܬ. ܐܝܬܠܘܟ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܬܐܪ̈ܝܟܝܐ، ܚܫܒܢ ܐܝܬܠܘܟ ܗܒ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܬܘܕܝܬܢܝ̈ܐ. ܘܐܝܐ ܛܠܒܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕ ܩܪܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܝܕܥ̈ܬܐ، معارف، ܓܘ موضوع ܕܬܘܕܝܬܐ. ܕܐܟܝ ܕܡܢܗܘܪܐ، كيف تفسر أو كيف تشرح، ܝܥܢܝ ܐܘܐ ܢܘܩܙܐ؟ مقالات سياسية ܟܦܪܕܝ ܓܢܝܗܝ. ܝܥܢܝ الواقع ܟܦܪܕܝ ܓܢܗ. حدث معين ܒܪܐ ܠܗ، فتعيش الحدث، تحاول أن، يعني، ܡܥܒܪܬ عن الحدث ܓܘ مقالة سياسية. ܐܢ ܬܘܝܐ نقد أو بناء، يعني، خاصة أكثر المقالات ܕܝܝ سياسية نقد ܝܗܘܐ. لأن ܬܐ حالات ܕܘ ܒܪܝܐ ܝܗܘܐ ܓܘ مجتمع. فهذه التوجه، يعني، ܡܬܬܘ، على سبيل المثال، لأن ܬܟܝ ܡܕܚܬ شخص ܬܐ واجب ܝܥܢܝ ܡܐܕܝ ܠܗ. ܡܘ؟ ولكن ܕܐܡܪܚ شرطي مرور، ܠܐ ܟܐ ܐܬܝ ܟܐ ܝܗܒܠ ܚܕ إجازة، ܝܢ ܟܐ ܝܗܒܠ ܚܕ هدية، ܟܐ ܐܡܪ ܠܗ ܐܢ ܬܘܚ 20 ܫܢ̈ܐ ܠܐ ܥܒܕܬ مخالفة. ܡܘ؟ ܠܐ ܥܒܕܬ مخالفة، ܠܐ. ولكن ܥܒܕ مخالفة ܒܬܪ 20 ܫܢ̈ܐ سياقة، ܡܕ معاقب ܠܗ. إذا ܦܚܢ ܝܗܘܐ ܕܘܬ ܡܢܕܝ ܛܒܐ، واجب ܕܝܗ ܝܠܗ، إن كان على مستوى الفرد أو مجتمع أو دولة أو حكومة. يعني واجب حكومة ܬܐ ܕܡܐܕܝ واجب ܕܝܗ تجاه المجتمع. ܐܚܢܢ ܠܐ، يعني، ܠܐ ܝܠܗ ܩܕܝܬܐ حكومة ܬܐ ܫܟܪܚ ܠܗ ܥܡܐ ܕܝܗ، ܠܐ. واجب يعني ܕܡܐܕܝ ܠܗ، ܐܝܬ التزام ܠܗ ܕܡܐܕܝ ܠܗ. كذلك ܐܚܢܢ كمجتمع ܐܝܬܠܢ التزامات، واجب ܕܝܢ ܕܡܐܕܚ ܠܗ تجاه ܚܕ ܐܚܪܢܐ، تجاه الحكومة، حتى ܕܒܢ نوع من التقابل إرادي في سبيل خدمة الشعب بشكل عام. فܡܕܚ حالة سياسية ܟܦܪܕܐ ܓܢܗ. ܡܕܚ مقالات ܕܝܝ ܚܪܕܝ ܓܢܝܗܝ، يعني قد يمكن خلال يوم أو يوم ܟܬܒܢ مقالة، يعني. ولكن ܒܩܝܕ مقالات تاريخية ܠܐ. مقالات تاريخية ܟܐ ܒܠܐ بحث، ܟܐ ܒܠܐ دراسة. ܟܐ ܒܠܐ ܥܕܢܐ ܘܟܐ ܒܠܐ ܡܒܘܥ̈ܐ، مصادر. ܟܐ ܒܠܐ بحث، ܟܐ ܒܠܐ توثيق. يعني تاريخ ܠܐ ܝܘܚ ܬܟܬܒܬܐ كيف، ܠܐ. لأن ܬܘܚ مصادر، مصادر قديمة جداً، مثلاً موثوقة. ܐܠܐ ܟܬܒ ܠܗ بحث تاريخي، ܬܘ موثوق، ܠܐ ܬܐ قيمة. ܦܐܫ مقالة عادية. فلذلك، يعني، مقالات كبيرة، مقالات ܕܝܝ تاريخية، ܐܢܐ ܟܐ ܡܕܪܫܢ كمقالة، يعني. مقالة نشر، ولكن ܟܬܒܢ شغل ܓܒܝ ܝܘܡܬܐ. ܐܠܐ ܟܬܒܬܐ ܩܐ بحث، كبحث ܪܒܐ. ܘܗܕܝ ܐܢܐ ܟܐ ܡܦܬܚܪܢ بأنه صح كبيرة ܟܡܪܝ ܐܬܘܬ ܟܬܒ مقالة ܠܗܘ بحث. ܐܢܐ ܐܘܐ ܝܠܗ ܫܘܐܠܐ، ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܝܠܗ سؤال مستقل. ܐܢܐ ܕܐܢ ܣܦܪܢ ܗܘܐ، يعني ܚܠܨܬ ܗܘܐ ܡܢ ܗܪܬܐ، ܒܘܬ ܕܐܘܐ ܫܘܐܠܐ أنه ܟܬܒܬ ܓܘ أكثر من مجال، ܩܕ ܒܩܪܢ ܗܘܐ ܘܐܡܪܢ ܗܘܐ ܝܘܬ إذاعة أنه ܝܘܬ ܡܢ ܟܬܘܒ̈ܐ، من الكتاب، ܩܕ ܡܫܪܬ ܟܬܒܐ، ܐܡܘܪ ܝܐ مقالة ܒܬܪ ܗܕܟ ܦܝܫܐ ܒܘܨܝܐ، بحث. ܬܡܡ ܪܒܝ ܡܢ ܗܪܬܐ، ܗܡ ܬܡܡ، ܗܪ ܒܘܩܪܝ ܗܕܝܐ. فܐܕܝ ܝܠܗ، يعني تاريخ ܠܐ ܒܚܬܐ ܕمختصرܬܐ. أكيد. لأنه ܡܢܕܝ ܟܐ ܫܩܠ ܡܢܕܝ ܒܬܪ، فهاي لازم ܬܐ ܗܘܬ أمين ܓܘ نقل خبر. فالحمد لله، يعني، أكثر ܡܢ ܕܟܐ ܡܢܩܠܢ ܠܗ ܐܘ ܟܐ ܡܟܬܒܢ ܠܗ ܓܘ تاريخ، خلال البحث ܕܝܝ، موثوق ܝܗܘܐ. موثوق ܠܐ ܒܕ ܐܡܪܚ بأنه 100%، لأنه يمكن ܒܬܪ ܡܕܟܘܠܢܐ ܚܙܐ ܠܗ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، لأنه كيف آثار ܒܦܠܚܐ، تنقيب ܠܒܪܝܐ، ܝܘܡܐ ܠܐ ܒܚܙܝܐ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܩܕ ܬܬܘܡ، يعني، التنقيب كم آثار ܐܠܗ حوادث ܚܕܬܐ، ܚܒܪ̈ܢܐ ܚܕܬܐ، ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܚܕܬܐ، ܬܢ مضيفي ܡܢܕܝ ܟܬܝܒ ܘܡܢܕܝ ܠܐ ܟܬܝܒ ܚܢܐ ܠܗ. ܡܢ ܚܙܐ بأنه دائما زيادة ܓܘ ܟܬܒܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܬܒ ܚܙܐ ܠܗ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܟܬܒ ܠܗ. فهي مجال تاريخي عميق جدا ܝܠܗ. مجال سياسي ܡܝܪܝ ܣܢܝܐ ܝܠܗ، يعني، حادث ܡܢ ܐܬܪܐ ܒܝܥ ܟܬܒܬܐ. مجال ديني، بصراحة، ܐܝܬ ܠܝ سنوات ܒܩܪܝܐ ܓܘ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܓܘ لاهوت ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܝܬ ܠܝ أكثر من 10 سنوات، يعني، ܒܩܪܝܐ ܓܘ ܗܕܐ باب، يعني، فلاهوت والكتاب المقدس، فالحمد لله، يعني، كبير ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܟܬܒܢ ܠܗ، ܗܡ عن قناعة، عن إيمان، عن رغبة، ܬܢ ܡܡܛܢ رسالة، لأنه، بأنه كبير ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܘܠܒܪܝܐ ܓܘ مجتمع، ܓܘ ܥܠܡܐ، ܟܠܗ بسبب فقدان ܕܝܠܗ ܒܒܪܝܐ، بسبب مشاكل، بسبب خلافات، بعيد عن روح الكتاب المقدس. لأنه ܐܚܢܝ ܐܝܟ ܣܘܪ̈ܝܝܐ، يعني، ܐܝܬܠܢ إيمان بأنه شعار ܕܝܢ، أن تحب الرب إلهك، ܒܬ ܐܠܗܐ ܕܝܘܟ ܡܢ ܟܠ ܠܒܘܟ، ܟܠ ܚܝܠܘܟ، ܟܠ مصيفك. ܘܡܚܒܬ ܫܒܒܘܟ ܡܚ ܓܢܘܟ. ܡܨܝܬ ܬܬܐ ܕܒܬ ܓܢܘܟ، ܫܒܒܘܟ ܕܒܬ ܓܢܘܟ. وحب قريبك كنفسك. ܦܐ ܐܚܢܝ ܐܕܝ شعار ܕܝܢ، إيمان ܕܝܢ ܐܕܝ، محبة. ܟܡ الله محبة، أحب العالم. فܐܚܢܝ أبناء الله ܝܘܚ، ܟܒܚ ܥܠܡܐ، ܘܟܒܚ ܬܢ ܩܠܡܚ ܬܥܠܡܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܛܒܘܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܝܪܘܬܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܫܠܡܐ ومحبة ܬܐ ܐܢܫ̈ܐ. ܐܕܝ ܐܚܢܝ ܪܒܝܬܐ ܓܘ ܐܬ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܡܢ ܕܘܕܚ ܓܘ ܕܘܙ ܕܝܗ. أما خلاف ܕܝܗ، ܒܕ ܦܝܫܚ ܐܢܫ̈ܐ عاديين. ܐܢܫ̈ܐ عاديين ܦܝܫܚ معرضين ܬܐ خطية، معرضين ܬܐ عداء، معرضين ܬܐ كره. ܠܐ. ܐܚܢܝ ܟܡ حتى ܡܨܠܝ ܬܘܕ ܟܣܢܝ ܠܘܟ. ܒܝܘܬܐ ܡܚܒܘܢ ܕܫܡܢܘܟܘܢ. أحبوا أعداءكم، باركوا لاعنيكم، صلوا لأجل المسيئين إليكم. قمة السمو الأخلاقي ܓܘ ܐܬ فلسفة لاهوتية ܕܝܢ، فلسفة المسيحية ܕܝܢ ܟܡܐ ܡܢܚ ܒܝܗܒܐ. الحمد لله بأنه إذا ܐܚܢܝ ناس عادية ܟܡܐ ܗܘܐ، ܬܢ ܡܛܚ ܠܐ ܐܬ ܡܢܕܝ، ܬܕ ܪܕܝ ܐܢܫ̈ܐ ܥܢܢ. ܐܚܢܝ ܪܚܛܚ ܠܟܠ ܐܢܫ̈ܐ. ܒܣ ܐܚܢܝ ܬܕ ܪܕܝ ܬܕܝ ܒܐܢ ܐܚܢܝ ܠܐ ܓܒܚ ܐܠܐ ܚܩܘܬܐ، ܠܐ ܓܒܚ ܐܠܐ ܙܕܩ̈ܐ ܕܝܢ، ܠܐ ܓܒܚ ܐܠܐ حقوق ܕܝܢ، لا أكثر ولا أقل. ܬܢ ܡܛܚ ܠحق ܕܝܢ ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ ܒܩܝܐ ܡܛܚ حق ܕܝܢ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܐܠܗܐ ܡܒܪܟ ܘܢܛܪ ܘܝܗܒܠܘܟ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ ܘܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܐܚܢܢ ܗܪ ܒܗܘܚ ܐܡܝܢ̈ܐ ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܘܕܐ ܒܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܟܬܘܒܐ، ككاتب، ܒܘܬ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܝܘܟ، كتابات ܕܝܘܟ، ܒܘܬ ܓܓܠܐ، مجالات، ܐܦ ܓܘ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ، بالجزء الثاني، ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ. ܐܝܢܐ ܩܕܡ ܕܦܠܛܚ ܚܕ ܦܨܘܠܐ، ܚܕ فاصل، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܟܬܘܒܐ، ܓܘܢܐܝܬ، بشكل عام، ܝܕܥܬܐ ܝܠܗ، معروفة ܝܠܗ، ܟܬܘܒܐ ܓܪܓ ܩܕܡ ܕܐܢܝ ܩܪܐ، مطالعة. ܘܐܦ ܗܘܐ ܡܨܝܢܐ ܒܠܫܢܐ، متمكن ܕܗܝ لغة ܕܝܠܗ ܟܬܒܐ ܒܕܝܗ. ܡܘܚܐ ܝܢܐ ܐܝܬܢ عوامل، ܝܢ مقومات، ܕܗܘܐ ܚܕ ܟܬܘܒܐ ܡܗܝܪܐ، كاتب مجتهد معروف، ܠܐ ܐܚܟܝ، يعني، مجرد ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܟܝܢܝ̈ܐ. مطلوب ܝܠܗ، يعني، ܓܡܪܚ المعروف ܓܘ مجتمع، بأنه ܚܕ ܐܝܬ ܠܗ موهبة. ܡܘܗܒܬܐ، موهبة، قدرة على الإبداع. ܐܝܬ موهبة ܠܐ ܡܨܐ ܣܩܠ ܠܗ. ܣܩܠ ܕܝܗ ܠܐ ܟܐ ܐܬܝܐ ببلاش. ܠܐ ܡܨܐ ܬܗܘܝ ܠܒܥܬ ܪܒܐ ܓܘ معرفة. ܝܕܥܬܐ، معارف ومعرفة. معرفة ܓܘ مجالات كبيرة. لأنه ܐܝܡܢ ܕܟܬܒܬ ܓܘ أي مجال ܕܟܬܒܬ، ܐܝܬ محكوم ܓܘ مجالات أخرى. لأنه من خلال كتابات ܕܝܘܟ قد يثار. يعني، شكرا، آسف، يعني، لأنه قصة ܓܘ ܣܘܪܬ، لا، يعني، ܠܐ، ܡܚܟܝ ܒܪܬܘܬܘܟ ܪܒܝ، ܐܚܢܝ الأصل، القصة ܝܠܗ ܚܘܪܙܐ ܒܣܘܪܬ. ܐܝܢܐ ܡܚܟܝ ܒܘܠ ܥܙܐ ܕܡܨܬ ܡܡܛܬ ܬܚܡܢܬܘܟ. فالمعرفة مطلوبة ܝܠܗ. لأن ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܡܚܟܐ ܡܢܕܝ ܟܝܕܐ. ولذلك ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، دائما ܟܐ ܐܡܪܢ، بأنه ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܬܒܢ، ܠܐ ܟܐ ܡܚܟܝ ܚܩܘܬܐ. ܟܐ ܡܚܟܝ ܡܢܕܝ ܟܝܕܐ. لأن ܚܩܘܬܐ ܠܝܬ. ܚܩܘܬܐ نسبية ܝܠܗ. نسبية ܝܠܗ. نسبية ܝܠܗ. ܟܠ ܚܕ ܟܐ ܡܚܟܝ ܡܢܕܝ ܕܟܝܕܐ. ܐܢܐ ܡܚܟܝ ܠܝ ܐܕܝܘܡ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܢܒܘܟ ܒܬ ܡܚܟܝܬ ܡܢܕܝ ܚܕ ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܩܪܝܗ. يمكن ܟܐ ܡܬܝܬ ܚܕ مؤلف ܚܕܬܐ، ܐܢܐ مؤلف ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܬܐ ܐܠܝ، ܒܣ ܗܘ ܦܝܬܐ ܐܠܘܟ. ܦܡܙܝܕ ܠܗ المعرفة ܕܝܝ، معرفة جديدة. فإذا ܐܚܢܝ ܟܬܒܚ ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܝܕܐ ܒܒܝ. ܐܢܬ ܟܝܕܬ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܟܝܕܢ ܡܢܕܝ. ܟܐ ܡܚܟܚ ܟܠ ܡܢܕܝ، ܡܢܕܝ ܟܝܕܚ ܠܗ. ܡܕܢ، إذن المعرفة، المعرفة أساس ܝܠܗ ܬܐ كتابة، أساس ܝܠܗ ܬܐ ثقافة، أساس ܝܠܗ ܬܐ حديث، ܬܐ منطق، ܬܐ لغة، ܬܐ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܝܠܗ معرفة ܓܘ مجال ܟܬܒܬܐ ܛܒܬܐ، ܡܘܩܨܪ ܗܕܟ ܝܠܗ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ ܪܒܝ، ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܘܬ. ܣܘܕܐ ܒܣܝܡܐ ܝܠܗ ܪܒܝ ܝܥܩܘܒ. ܫܩܠܚ ܠܢ ܚܕ ܡܢܝܚܬܐ ܟܪܝܬܐ ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܢ ܦܣܣܐ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܬܡܡܚ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܒܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܦܨܘܠܐ ܟܪܝܐ ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܢܕܪܫ ܒܬ ܕܥܪܚ. ܦܘܫܘܢ ܥܡܢ. ܡܢܕܪܫ ܕܥܪܚ ܥܡܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ ܠܬܡܡܬܐ ܕܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܕܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ، ܟܕ ܐܪܚܢ ܓܘܗ ܝܠܗ ܟܬܘܒܐ ܘܒܨܘܝܐ ܝܕܝܥܐ ܘܡܝܩܪܐ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ. ܪܒܝ ܥܙܝܙܐ، ܡܫܘܪܐ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕ ܣܘܕܐ ܒܣܝܡܐ ܓܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ ܒܘܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܐܝܟ ܟܬܘܒܐ، ܒܘܬ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܐܢܐ ܠܦܘܬ، ܝܥܢܝ، ܡܘܕܥܢܘܬܐ، معلومات ܕܐܝܬ ܠܝ ܠܦܘܬ متابعة، متابعة، ܝܥܢܝ ܝܕܥܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܝܥܒܕܢ إعداد ܩܐ ܕܐܘܐ ܚܘܪܙܐ، ܡܨܚܨܢ ܠܐܪܚܐ ܕܝܝ ܩܕܡ ܕܡܣܓܠܚ ܠܗ ܚܠܩܬܐ. ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܝ، ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܠܝܬ ܠܘܟ ܟܬܒ̈ܐ ܛܒܝܥ̈ܐ، كتب مطبوعة، ܦܪ̈ܝܣܐ. ܐܦܢ رغم إنه ܝܘܬ، ܝܥܢܝ، ܐܡܪܚ ܠܗ ܒܥܪܒܝܐ غزير في الكتابة، ܗܕܟ ܝܠܗ ܚܫܒܢ؟ ܠܝܬ ܠܘܟ ܟܬܒ̈ܐ ܛܒܝܥ̈ܐ ܝܥܢܝ؟ ܠܐ، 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 ܠܐ. ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ ܚܕ ܫܘܐܠܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܒܓܢܗ. ܚܕ ܟܬܘܒܐ ܝܕܝܥܐ ܐܝܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܘܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܝܗ ܝܢܐ ܦܪ̈ܝܣܐ ܪܒܐ ܓܒ ܐܢܫ̈ܐ. ܚܫܘ، ܝܘܚ ܓܘ ܕܗܘ ܙܒܢܐ ܕܠܝܬܢ ܐܘܐ ܛܘܪܐ ܬܟܢܘܠܘܓܝܐ ܘܐܝܬ ܫܘܦܢ̈ܐ على الإنترنت، مواقع إلكترونية، ܘܐܝܬܢ ܡܨܥܬ ܐܡܝܢܘܬܐ ܟܢܘܫܝܬܐ، تواصل اجتماعي، social media. ܕܐܟܝ ܡܡܛܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܪ̈ܥܝܢܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܘܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܡܝܩܪܘܬܘܟ ܩܐ ܟܢܫܐ ܘܩܐ ܐܢܫ̈ܐ؟ تمام. من التسعينات ܠܝܬ ܗܘܐ ܐܢܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܓܘ ܛܫܝܐ ܐܢܐ وسائل، ܒܣ ܐܝܬ ܗܘܐ مجلات ܘܐܝܬ جرائد. ܐܝܢܐ، فكبيرة ܝܥܢܝ مقالات ܕܝܝ ܫܪܢ ܗܘܐ ܠܗ ܬܐ ܐܡܪܝܟܐ. ܐܡܪܝܟܐ ܬܐ جالية ܪܒܬܐ ܬܡܐ ܘܬܐ جماعة ܬܡܐ كبيرة. فكبيرة مجلات ܝܥܢܝ ܚܡܘܪܒܝ، ܩܝܬܪܐ، ܝܥܢܝ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܦܪ̈ܝܣܐ ܝܘܬ، ܢܫܪܬ ܚܕܪܬܘܟ ܓܘ ܣܦܪ ܙܒܢܐ ܘܡܓܢܐ. ܐܝ، نعم، ܐܝ، نعم. ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢܕܪܫ ܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܒܪܝܬܐ، نعم، ܒܪܝܐ، نعم، ܬܘܬܒܘܬܐ، ܓܘ اغتراب. كبيرة ܬܡܐ ܝܥܢܝ ܫܪܢ ܗܘܐ ܠܗ، ܢܫܪܝ ܗܘܐ ܠܗ قبل كمبيوتر، قبل ܡܕܘܩ المواقع الإلكترونية. ܟܠ ܦܝܠܗ مواقع إلكترونية بصراحة، ܝܥܢܝ، ܡܘܬܪ ܟܠܢ، ܝܥܢܝ، ܒܣ ܦܝܫ ܠܗ قصة أسهل، أسهل ܦܝܫ ܠܗ عملية، تنشر. أسهل ܦܝܫ ܠܗ تنشر، ܝܥܢܝ، ܣܥܬ ܣܒܩ ܛܒܥܬ ܡܢ ܚܕ الإنترنت، أي موقع، مواقع الإلكترونية، ܦܝܫ ܠܗ ܢܫܪܬܐ. ܡܘ مثلا ܢܫܪܬܐ جريدة ܘܬܐ ܛܒܥܐ ܠܗ ܘܬܐ ܢܫܪܬܐ. ܫܩܠܐ وقت. ܬܘ حتى خبر أو معلومة ܬܘ ܦܝܫ ܠܗ ܬܩܬܐ. ܐܝܢ ܣܘܥܕ ܠܗ، ܝܥܢܝ، الإنترنت ܣܘܥܕ ܠܗ كبيرة. ܘܐܝܟ ܡܥܬܒܪܢ ܚܕ غزو فكري متقدم حيل، ܝܥܢܝ، علميا وحضاريا، ܘܟܡܙܝܕ ثقافة الإنسان ܓܘ ܡܢܕܝ كبيرة. ܝܥܢܝ ܩܕܡܝܬܐ، ܟܬܒܚ مقالة، ܓܪܓ ܗܘܐ كتب. ܙܘܠ مكتبة ܒܝ ܓܠܐ فلان مصدر، فلان مصدر، فلان مصدر. لا، لا. لا، سهولة جدا، ܝܥܢܝ كم كبيرة. لأن ܠܝܬܢ حجة بعد ذا. ܠܝܬܢ حجة بأنه ܠܝܬ ܠܢ مصادر، لا. ܟܬܒ، ܘتسيرش، بحث، بحث، ܒܟܠ ܣܗܘܠܐ ܒܢܦܩܝ ܠܗ مئات المصادر. ܟܘ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬ مصادر. ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬ ܬܕܚ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܬܕܚ حجة ܠܐ ܝܠܦܬ، ܝܥܢܝ. إنسان ܕܐ ܐܬ هواية، ܝܒܠܬ ܣܩܠ ܪܡܝܢ بالبداية. ܣܩܠ هواية ܕܝܗ ܝܒܠ ܓܘ ܐܢ بحث. ܝܥܢܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕܟܐ، ܒܥܐ ܕܟܬܒ ܘܒܥܐ ܕܝܠܦ ܘܒܥܐ ܕܡܬܩܦ ܘܒܥܐ ܕܡܛܐ، سهولة جدا ܝܢ ܟܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ صعوبة. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܘܒܥܐ ܚܫܒ ܠܗ صعوبة، ܠܐ، ܐܝ ܠܝܬ، ܝܥܢܝ. وحتى ܐܢ ܟܬܒ، ܝܥܢܝ ܟܬܒܬܐ ܠܐ ܚܫܒܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. نعم. ܐܢܐ ܒܥܒܕܢ ܚܕ ܒܪܩܘܒܠܝܘܬܐ ܪܒܝ، ܚܕ مقارنة، مقابلة بين ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܛܪ̈ܦܝܐ، ورقية، ܘܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ إلكترونية. ܐܚܟܝ ܗܪ ܦܝܫܢ ܩܨܐ ܐܚܪܢܐ ܐܢ ܝܗܒܬ ܠܝ ܦܣܣܐ، ܡܣܡܚܬ ܠܝ ܓܘ ܕܐܗܐ نقطة إنه ܠܝܬ ܠܘܟ ܟܬܒ̈ܐ، ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܫܪܪܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܨܐ ܝܥܢܝ غريب. فܒܥܝܢ ܒܩܪܢ، ܘܐܦ ܐܘܐ ܫܘܐܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܓܢܗ ܒܓܢܗ ܕܝܗ، ܪܒܝ، ܣܒܒ ܕܠܝܬ ܛܒܝܥܐ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܝܢ ܗܘܐ ܟܬܒܐ ܬܘܚܒܐ محدد ܒܚܕ ܡܠܘܐܐ معين، ܝܢ ܡܓܡܥܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܕܝܘܟ ܓܘ مجالات مختلفة ܘܛܒܥܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ، ܝܥܢܝ، تمام. ܗܠ ܐܝܘܢ موضوع مادي، ܝܥܢܝ، ܦܚܠܬܐ ܠܢ ܫܩܠܐ جواب ܕܝܘܟ؟ ܠܐ، ܥܕܝܠ، ܝܥܢܝ، ܕܐܡܪܢܘܟ بصراحة، ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ مشروع، ܐܝܬ ܠܝ مخطوطة. مخطوطة ܪܒܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ، عدة أجزاء عن تاريخ بلاد الرافدين، تاريخ وحضارة. ܟܬܝܒܐ ܝܠܗ مخطوط. مخطوطة، مخطوطة، ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܬܡܬܐ. ܓܘ ܢܝܫܘܟ ܝܠܗ، ܒܢܝܫܘܟ ܝܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ، ܟܬܝܒܐ، ܝܥܢܝ، يمكن ܒܬ ܦܠܛܝ ܕܐ أكثر من كتاب، كتابين، ܝܥܢܝ. أكثر، بس ܠܐ ܝܠܗ ܬܡܬܐ، ܝܥܢܝ. ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܕܥܒܕܢ ܠܗ، ܝܥܢܝ، كموسوعة، بصراحة العبارة. ܘܦܣܝܩܐ، ܪܒܝ، ܩܪܪܬ ܡܛܘܥܬܐ؟ إن شاء الله. ܣܒܒ ܐܘܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ ܪܒܐ ܡܘܬܪܢܐ، نعم، مفيد. نعم. ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܒܥܝܬ ܕܥܒܕܢ ܠܗ، بس بداية ܡܝܪܝ، أول ܡܢܕܝ ܚܠܬ ܕܥܪܦܢ ܓܢܝ بصراحة، ܝܥܢܝ، القراء ܓܘ مقالات ܕܝܝ، ܕܐܝܕܝ بأنه ܐܝܬ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܒܟܬܒܐ ܓܘ فلان موضوع. ܣܦܪܢ ܡܢܚܬܢ ܠܟܬܒܐ، ܕܐܝܕܝ بأنه ܐܝ ܕفلان كاتب ܝܠܗ. ܗܕܐ ܠܐ، حتى لأنه من الصعوبة ܕܐܬ رأساً ܡܢܚܬ ܟܬܒܐ، ܒܥܝܐ ܬܐ ܐܢܫܐ ܕܩܪܐ ܒܡܢܝ ܝܠܗ فلان. تمام ܠܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܟܐܕܝ ܐܢܐ. فܠܐ ܝܢ ܒܚܬܐ ܡܥܪܦ ܓܢܝ ܬܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܡܚܬ ܠܗ ܡܢܕܝ كتاب، ܐܝܒܗ ܬܐ ܕܐܝܕܝ ܠܗ من خلال كتابات ܕܝܗ العادية، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܐܬ مجال. فܡܕܟܢ بصراحة ܟܡܐ ܐܓܠܢܐ ܚܕܐ، ܬܐ ܬܝ ܚܙܐ ܠܝ بأنه وقت ܘأشغال كبيرة ܓܘ بحوث ܘܓܘ دراسات، ܝܥܢܝ، مقالات ܟܡܐ ܢܚܬܢ ܠܗ. فܠܐ، ܡܘ ܠܐ ܝܘܢ شجوع ܬܐ ܬܝܡܢ ܠܗ، ܠܐ. بس ܟܡܐ ܬܐ ܬܝܡܢ ܠܗ، بس كبير ܓܗ̈ܬܐ ܩܐ ܐܙܠܝ بوقت. ܝܥܢܝ وقت ܫܩܠܝ كبيرة ܡܢܕܝܢ̈ܐ. فܘܢ ܫܒܝܩܐ ܗܠ ܟܝܘܡܐ ܟܡܢ ܕܝܢ ܟܡܢ ܐܬ مجال، ܐܬ بحث، ܐܬ دراسة، ܐܬ كذلك. فإن شاء الله ܚܕ ܝܘܡ ܒܬ ܬܝܡ، إن شاء الله. ܪܒܝ، ܐܢܐ ܗܕܝܐ ܦܝܫܢ ܡܘܠܝܨܐ ܝܘܢ، مجبور إنه ܡܬܢܘܟ أمام الأمر الواقع، ܘܒܐܡܪܢܘܟ، ܐܢ زحمة ܠܐ ܗܘܝܐ ܘܐܢ ܒܣܡܐ ܠܘܟ، ܒܫܡܐ ܕܓܢܝ ܘܒܫܡܐ ܕܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܘܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܐܢ ܡܘܪܕܢ̈ܐ، ܣܦܪ̈ܐ، ܝܨܝܦ̈ܐ ܒܬܫܥܝܬܐ، ܒتاريخ ܘܡܕܝܢܝܘܬܐ، ܘܟܠܗ ܚܙܝܢ̈ܐ ܓܘܢܐܝܬ، ܪܒܝ، ܚܘܫ ܒܬܪ ܕܐܘܐ مشروع، ܡܬܡܡ ܠܗ، ܝܥܢܝ. إن شاء الله. ܐܬܐ ܠܗ ܓܢܘܟ قصة ܘܡܨܬ ܕتفرغ ܡܢ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܬܡܡ ܠܗ ܘܛܒܘܥ ܠܗ ܟܬܒܐ، ܝܥܢܝ، ܗܠܢ ܩܘܠܐ ܪܒܝ ܒܕܐܘܐ فرصة. ܗܠܢ ܩܘܠܐ. ܘܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ، ܐܠܗܐ ܝܗܒܠܘܟ ܚܘܠܡܢܐ، صحة ܘܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܩܕ ܡܨܬ ܬܡܡܬ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܬ، ܗܠܢ ܩܘܠܐ. إن شاء الله، إن شاء الله، ܐܢ ܐܠܗܐ ܟܡܠܢ ܚܝ̈ܐ، ܬܡܡܚ إن شاء الله. ܣܒܒ ܝܠܗ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ. صح، لأنه كبير، ܟܡܐ كبير ܓܗ̈ܬܐ ܘܦܬ ܠܝ ظروف صحية ܚܕܐ فترة، ܝܥܢܝ. ܐܪܐ ܗܘܠ ܚܘܠܡܢܐ ܒܣܝܡܘܬܐ. ܐܢܝ ܠܝ، ܝܥܢܝ، ܟܡ، ܝܥܢܝ، ܦܫܡܢ ܓܗ̈ܬܐ أشهر. ܒܣ ܒܬ ܟܬܒܢ ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ. فالمهم، الحمد لله، ܝܥܢܝ، ܐܢ ܐܠܗܐ ܟܡܠܢ ܗܕܟ صحة، إن شاء الله، ܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܬܡܡܚ ܠܗ. ܘܐܢܐ راح أتابع ܪܒܝ، ܝܥܢܝ، ܒܬܪ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܥܪܬ ܗܪ ܬܒܥ ܒܝܢܬܢ ܫܩܠ ܝܗܒܐ، ܡܚܒܪܢܘܟ ܪܒܝ ܕܐܟܝ ܕܡܥܒܕ ܠܘܟ ܒܘܬ ܕܗܘ ܡܠܘܐܐ، ܐܝܟ ܫܘܕ ܡܢܫܘ. إن شاء الله، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܪܒܝ، ܐܘܢ ܐܬܐ ܠܗ ܒܓܢܗ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܚܕ نوع من المشاكسة، ܠܐ، ܐܚܟܝ ܐܢܐ ܚܙܝܢ ܘܫܡܝܢ، ܝܥܢܝ ܩܪܝܢ ܘܐܦ ܫܡܝܢ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܬ ܓܗ̈ܬܐ ܚܕܟܡܐ ܡܠܘܐ̈ܐ، مقالات ܕܝܘܟ ܥܒܕܝ، ܝܥܢܝ، ܡܥܒܕܝ ܚܕ ܕܘܪܫܐ، تثير إنه جدل، مناقشات، ردود أفعال، ܝܥܢܝ، ܪܘܝܚܐ، واسعة، ܦܪܝܫܐܝܬ ܒܓܒܐ تاريخܝܐ ܘܐܘܡܬܢܝܐ. آراء ܓܘ ܕܐܢܝ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܐܘ ܓܘ ܕܐܢܝ مقالات ܡܚܙܘܝܐ ܕܪܥܝܢܐ ܕܓܢܘܟ، قناعاتك الشخصية، آراء، أفكار ܕܝܘܟ ܦܪܨܘܦܝܐ، ܝܢ ܝܠܗ ܫܪܪܐ، حقائق موثقة بأدلة؟ نعم. ܐܢܬ ܒܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܒܘܟ ܕܟܬܒܬ ܥܠ أفكار ܕܝܘܟ، ܥܠ ܡܢܕܝ قناعات ܕܝܘܟ، ولكن ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܒܘܟ ܕܟܬܒܬ ܓܘ تاريخ. أكيد. ܐܝܡܢ ܟܬܒܬ تاريخ ܠܝܒܘܟ ܕܡܫܬܬܬ ܒܓܘܗ، لأن ܐܕܝ نقد تاريخ، حوادث ܝܠܗ ܒܪܝܐ، عن مصادر موثوقة. كأحداث ممكن ܠܝܒܘܟ تشتيت ܓܘܗ، بس كتفاسير، كتحليل. حتى التفاسير والتحليل من الصعوبة جدًا ܐܝܒܘܟ تلاعب ܓܘܗ. لأن ܒܪܐ تشويش حقيقة تاريخية. لأن ܡܢܕܝ ܟܬܝܒܐ ܦܝܫܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܡܢ ܦܝܫܠܗ ܟܬܝܒܐ، ܠܝܒܘܟ ܕܡܒܕܠܬܗ. حادث ܕܝܠܗ ܒܪܝܬܐ ܘܠܐ ܒܪܝܬܐ. لأنه تاريخ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ تاريخ ܐܢܐ بالنسبة لي ܥܬܒܪܢܗ ركنين أساسيين، الزمن زائد الحدث. ܠܐ تاريخ بدون حدث. زمن ܗܘܐ ܒܪܚܫܐ اعتيادي. تمام ولا لا؟ ܐܝܡܢ ܦܝܫ تاريخ؟ ܐܝܡܢ ܕܒܪܐ ܓܘ زمن حدث. ܝܥܢܝ، على سبيل المثال، يمكن ܕܐܡܪܚ، ܐܕܝܘܡ، ܟܡܐ ܒܝܪܚܐ ܐܕܝܘܡ؟ ܐܚܪܢܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܕܟܪܚ ܠܗ ܓܘ ܚܘܪܙܐ. ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ، ܐܕܝܘܡ ܝܘܚ 26. 26، تمام ولا لا؟ يمكن ܕܝܘܚ ܠܐ ܝܠܗ محتفلة ܒܓܘܗ. ܠܐ ܐܢܐ ܘܠܐ جماعة ܕܝܠܗ ܐܟܐ ܠܐ محتفلة ܒܓܘܗ. بس يمكن ܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ محتفلة ܒܓܘܗ. ܐܝܬ عيد ميلاد، ܐܝܬ زواج، ܐܝܬ مناسبة ܒܪܝܬܐ ܓܘܗ. ܝܥܢܝ ܐܝܬܢ ܚܕ ܣܝܩܘܡܐ، ܚܕ تاريخ معين، موعد معين، ܩܐ ܚܕܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܝܢܝܐ ܝܠܗ، ܠܝܬ ܫܡ ܡܢܕܝ ܓܘܗ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܡܢܕܝ ܒܪܝܐ ܝܠܗ ܓܘܗ ܕܝܗ، ممكن ܬܟܪܝ ܠܗ. ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܪܝܐ ܓܘܗ، ܝܥܢܝ ܦܝܫܠܗ تاريخ ܛܠܗ. بس ܛܠܝ ܠܐ تاريخ، ܛܠܗ ܦܝܫܠܗ تاريخ. إذن تاريخ هو حوادث، أحداث موثقة. ܡܛܐ ܠܗ ܬܚܡܢܬܐ. أحداث موثقة، نعم. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. نعم. فما دخل ܐܢܐ ܡܢܕܝ ܟܬܒܢ، موثق. ܡܢܕܝ، ܝܥܢܝ، ولو ܫܩܠܢ ܡܢ مصدر ܚܕ للعلم، ܝܥܢܝ. ܝܥܢܝ، ܡܢܕܝ ܕܩܪܢ ܓܘ كتاب معين عن حادثة معينة تاريخية، ܫܩܠܢ مصادر ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܐ ܥܢܗ. حتى ܕܝܕܥܢ بأنه ܐܝ ܕܝܠܗ ܟܬܝܒܗ منحاز ܝܠܗ لسبب معين. فإما ܕܫܩܠ أكثر من مصدر، وأقل من ثلاث، أربع أو 10 مصادر ܡܚܟܘܝܐ ܓܘ نفس الحادث، فإذا ܐܝܗ معتمدة ܝܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܬܗܘܐ تقارب، تشابه ܓܘ نقل الحدث. لذلك بأنه من الصعوبة جدًا، ܝܥܢܝ، ܐܢܐ ܡܢ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، ܓܘ ܐܢ حوادث ܠܝܒܢ، ولكن قد، ܝܥܢܝ، ܒܕ ܡܦܣܪ حدث ܓܘ وقت ܕܝܗ، مو بوقت الحاضر. ولكن مع الأسف بأنه ܐܚܢܝ دائمًا ܩܪܚ تاريخ ܓܘ ܓܘ وقت ܕܝܗ، زمن ܕܝܗ. حاضر. من الطبيعي ܕܬܗܘܐ صراع، ܕܬܗܘܐ غير اتفاق. ܠܐ ܟܒܪ متفق. لأنه زمن ܕܝܗ غير زمن ܕܝܘܗ. إيه، هذا زمن ܕܝܗ مختلف. نعم، تمام، لا. ܐܢܐ ܕܚܟܡ قبل 1000 سنة ܕܐܝܟ ܝܗܘܐ ܒܥܝܫܐ فلان أو فلان. لا، غلط ܝܠܗ لأنه بمقياس ܕܗܐ ܓܘ كمبيوتر، ܓܘ وسائل التواصل الاجتماعي، قبل 1000 سنة ܡܝ ܗܘܐ هذا. ܗܝ خطأ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ، ܐܝܡܢ ܕܡܩܝܡܢ حدث، ܠܐ، ܡܩܝܡܢ ܓܘ زمن ܕܝܗ. ܬܬ بأنه ܡܝܪܘ، بأنه ܒܪܐ خلافات، ܓܘ مقاد، نعم. ܝܥܢܝ، جدل ܝܐ نعم. مخلب وهي ضروري. ܕܘܪܫܐ. ܘܗܝ ضروري ܝܠܗ. ܗܝ ضروري ܝܠܗ. يغني. ضروري، نعم. لأنه ܐܘ ܡܢܕܝ ܟܬܝܒܐ أو معلومة ܟܬܝܒܬܐ، ܕܠܐ ܒܪܐ نقاش ܐܠܗ بأنه ܦܝܫܐ ܠܗ ܡܝܬܬܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܡܥܒܕܢܘ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ قيمة، تأثير. ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ تأثير. لكن مثل ܕܒܪܐ نقاش ܐܠܗ وجدل ܐܠܗ، إذن ܫܩܠܠܗ دور ܕܝܗ. ܫܩܠܠܗ دور. ܐܝ ܟܡ ܣܥܕܐ ܛܠܝ، أولًا، ܕܬܚܡܢ، ܕܬܒܚܬ أكثر. ܕܬܒܚܬ ܓܘ موضوع أكثر. تتقدم أكثر وأزيد، أكثر قبولًا عند الآخرين. قايل لأنه ܐܠܐ يمكن ܠܐ ܝܠܗ ܩܪܝܗ ܫܘ ܐܢܫܐ. لأن ܠܐ ܒܪܐ ܡܚܟܝܬܐ ܐܠܗ، ܠܐ ܒܪܐ نقاش ܐܠܗ. بس ܐܝܡܢ ܕܒܪܐ نقاش ضروري ܠܐ ܢܩܫܢ. ܝܥܢܝ، ܫܩܠ الجانب الإيجابي من الباب المعرفي ܓܘ موضوع ܕܝܬ ܟܬܝܒܗ. ܐܗܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܣܙܓܘܪܢ، ܘܝܢ متفقين ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܩܕ ܐܘܐ ܣܪܢܐ، ܐܘܐ محور، ܘܐܝܐ ܡܢܗܪܬܐ ܕܡܩܪܘܐ ܠܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ، ܩܕ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܓܠܝܬܐ ܩܐ ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܩܕ ܨܘܪܬܐ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܓܠܝܬܐ. ܐܝܒܘܟ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܐܢ ܐܬܐ ܠܒܠܘܟ ܝܢ ܪܥܝܢܘܟ ܚܕ ܛܘܦܣܐ، ܝܥܢܝ ܚܕ نموذج، ܠܚܕ ܡܠܘܐܐ معين، ܝܥܢܝ ܐܬ ܡܚܙܘܝܐ ܓܘܗ ܚܕܟܡܐ حقائق معززة، ܒܐܡܪܚ أدلة وبراهين، ܒܘܫ ܡܢ ܡܕ ܝܠܗ قناعات شخصية أو آراء شخصية، ܚܕ مجال معين مثلًا، ܟܠܝܐ ܕܓܒܐ ܘܟܬܝܒܐ ܓܘܗ. ܡܗܝܡܢ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܓܡܬ ܡܚܟܢܘܟ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒܐ ܝܗܘܐ ܓܢܒܝ، ܝܥܢܝ، ܦܝܬܐ ܠܗ ܟܒܝܪܐ ܩܪܝܐ. ܟܒܝܪܐ ܝܥܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܟ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܗܘܝܐ ܨܘܪܬܐ ܒܘܫ ܓܠܝܬܐ، واضحة. مثلًا ܐܝܟ ܡܘ؟ ܝܥܢܝ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܟܬܝܒܗ، ܝܥܢܝ، عن حتى المفهوم القومي. ܓܘ ܓܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ؟ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܝܥܢܝ، ܟܬܝܒܚ عن قناعة، ܝܥܢܝ، عن واقع تاريخي وحقائق، ܝܥܢܝ. ܐܚܢܝ ܒܥܝܫܐ ܓܘ واقع ܝܘܚ. ܐܝܬ واقع يجب أن لا ܢܟܪܚ ܠܗ. ܩܐ لأنه جزء ܡܢܗ ܝܘܚ. جزء ܡܢ ܕܐ واقع ܝܘܚ. ܦܐܚܢܝ ܠܐ ܟܒܚ ܬܕ ܥܪܩܚ ܘܦܠܛܚ خارج إطار ܕܝܗ. لأنه ܠܐ ܚܕܡ ܠܢ. ܐܚܢܝ ܠܐ ܬܐ ܕܥܝܫܚ واقع ܕܝܢ، لأنه خاصة ܕܐ ܝܘܚ محاطين بكل جهات. ضيق، ܐܢ ܒܫܡܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܒܫܡܐ قومية، ܒܫܡܐ وطن. ܐܚܢܝ محاربين من كل جهات. ܐܢ ܟܠ ܥܠܡܐ ܟܡ ܡܚܪܒܝ ܠܗ ܠܚܕ سبب، ܐܚܢܝ ܟܡ ܡܚܪܒܝ ܠܢ أكثر من سبب. ܐܚܢܝ ܟܣܘܪ̈ܝܐ ܟܡ ܡܚܪܒܝ ܠܢ، ܟܐܫܘܪ̈ܝܐ ܟܡ ܡܚܪܒܝ ܠܢ. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܬܘܕܝܬܐ، ܐܝܟ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܫܩܠ̈ܐ، مراحل، ܘܝܢܐ ܕܪܩܘܒܠܝܐ. ܐܢܬ ܟܒܝܪ̈ܐ ܢܫ̈ܐ ܟܡ ܡܚܪܒܝ ܠܗ ܚܕ، ܐܚܢܝ أكثر من سبب مستهدفين ܝܘܚ. ܦܡܐ ܐܚܢܝ ܟܠ ܐܠܢ ܝܢܐ ܬܕ ܡܘܚܕܚ ܩܠܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܝ ܬܕܝܪ بأنه ܐܚܢܝ ܓܘ ܕܐ تشعب ܕܝܢ، صراع ܕܝܢ، ܒܘܚܕܢܐ ܕܝܠܗ ܒܝܢܬܢ ܠܐ ܚܕܡ ܠܢ. ܐܚܢܝ بحاجة ܝܘܚ ܬܐ ܩܠܢ ܚܕ، ܚܝܕܬܐ ܕܨܘܬ ܕܝܢ. ܚܝܕܬܐ ܕܩܠܐ، ܚܝܕܬܐ ܕܟܠܝܬ̈ܐ، مواقف. ܩܠܐ ܘܨܘܬ ܕܝܢ، ܬܐ أساسيات. ܐܢܐ يمكن ܐܢܐ ܘܐܝܬ ܠܝܬܢ ܗܘ دور فعال ܓܘ ܡܢܕܝ ܕܝܗ، إلا بشكل تبعي ܕܝܗ. لأن ܐܝܬܢ رجال دين، ܐܝܬܢ مسؤولية ܪܒܬܐ أمام ܕܝܢܝܗܝ وأمام شعب ܕܝܗܝ، أمام ܐܘܡܬܐ ܕܝܗܝ. مطلوب ܬܕ ܗܘܐ ܠܗ صوت، صوت واضح. ܡܘ صوت ܕܝܗܝ ܡܫܡܥܝ ܠܗ ܛܠܝ، ܠܐ، ܡܫܡܥܝ ܠܗ ܬܐ ܓܢܝܗܝ ܚܕ ܡܬܩܢܐ. ܕܝܚ ܡܘܚܕܝ صوت ܕܝܗܝ ܬܕ ܗܘܐ ܚܕ صوت، ܚܕ ܩܠܐ، ܚܕ ܩܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܬܐ ܐܢܫ̈ܐ ܫܡܥܝ ܠܗ. ܬܐ أحزاب ܕܝܢ سياسية. ܠܐ ܬܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ دور. ܬܕ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܩܠܐ ܨܦܝܐ ܬܕ ܡܘܚܕ ܥܡ ܨܘܬ ܥܕܬܐ. ܥܡ ܩܠܐ ܕܥܕܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܙܚ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܡܘܚܕܝ ܨܘܬܐ ܕܝܗܝ ܥܡ ܟܗܢܐ ܕܝܢ، ܪܫܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܝܢ، ܪܫܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܟܠܗ ܦܠܚܐ ܬܫܡܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܚܕ ܒܬ ܒܟܬܒ، ܐܢܐ ܘܐܝܬ ܟܟܬܒܐ، ܒܐܟܬ ܡܦܟܪ ܓܘ ܡܢܕܝ ܐܝܡܢ ܕܬܚܕܡܚ ܠܗ ܟܒܝܪܐ. ولكن ܐܢܝ ܡܢ ܬܟܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܪܢ، ܩܫܐ ܕܝܢ ܐܘ ܦܛܪܐ ܕܝܢ ܐܘ ܡܛܪܢ ܕܝܢ، ܐܡ غير ܥܕܬܐ، غير خلافات، تشتتات، أفكار وتشعبات. ܠܝܬ ܚܕ ܩܠܐ، ܡܛܐ ܠܢ لوحدة الكلمة المسيحية ܕܩܝܡܐ. ܡܫܝܚܐ ܕܐܡܪ ܐܚܢܝ ܚܕܐ ܥܕܬܐ ܝܘܚ، ܚܕ ܡܫܝܚܐ ܐܝܬܢ ܘܚܕ ܟܬܒܐ. ܒܣ ܒܝܠ ܟܒܝܪ ܡܫܝܚܐ ܘܟܒܝܪ ܥܕܬ̈ܐ، ܘܟܒܝܪ ܟܬܒ̈ܐ. ܗܝ ܠܐ ܚܕ ܡܢ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܝ ܕܐ بأمس الحاجة ܝܘܚ ܕܒܬ توحيد. ܠܐ ܟܐ ܐܡܪܚ ܡܘܚܕܝ كنائس، ܠܐ، ܡܘܚܕܝ ܨܘܬ، ܡܘܚܕܝ ܩܠܐ ܕܝܗ. ܩܠܐ ܘܟܠܝܬ̈ܐ، ܩܠܐ ܕܝܗ، صوت ومواقف. ܛܒ ܐܕܝ ܠܗ، ܡܥܕܝ، ܦܝܫܝ ܕܚܕܝ ܠܗ، ܒܬ ܡܥܕܝ ܠܗ. كذلك أحزاب ܕܝܢ. ܦܝܫܝ ܕܚܕܝ ܠܗ، ولكن ܡܥܕܝ ܐܕܐ ܐܡܪܚ ܠܗ عمل مشترك، العمل المشترك. ܘܦܨܚ ܠܝ بصراحة، ܦܨܚ ܠܝ ܒܬܪ ܫܡܥ ܠܝ بأنه ܕܐ أحزاب ܕܝܢ على الأقل ܡܘܚܕ ܠܗ ܚܘܫܡܐ ܕܐܬܪܐ. ܚܕ ܡܢܝܢܐ، ܚܕ ܡܢܝܢܐ. ܘܐܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܐ، ܝܥܢܝ، ܟܐ ܐܡܪܚ، ܦܣܥܬܐ ܛܒܬܐ. كلش خطوة جيدة. ܚܕܐ خطوة ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܬܐ مستقبل إن شاء الله. ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ، ܗܪ ܦܝܫܚ ܓܘ ܕܘ ܡܠܘܐܐ. ܒܪܝܫܐ ܝܘܢ ܗܘ ܕܡܚܟܘܝܐ ܒܕܐܗܐ ܚܡܝܡܘܬܐ، ܒܕܐܗܐ ܪܘܚܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܡܚܒܢܬܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܐܘܡܬܐ، ܩܐ ܕܐܘܐ ܥܡܐ. ܗܕܝܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܡܘܢܗܪܘܟ ܒܘܬ ܓܒܐ ܐܘܡܬܢܝܐ، ܒܘܬ واقع ܕܥܡܐ ܕܝܢܝ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܐܬܪܐ، ܘܫܪܪܐ ܝܠܗ ܕܐܡܪܚ ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ واقع ܕܐܚܢܢ ܒܥܝܚ ܗܘܐ ܠܗ، أكيد ܝܠܗ. ܡܫܢܢ ܠܓܒܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܐܘܡܬܐ ܘܓܘ ܥܡܐ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܡܪܐ ܕܐܝܐ ܡܕܝܢܝܘܬܐ ܚܩܪܬܐ، تاريخ، حضارة، تراث، ܫܒܝܐ، مستوى ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܢܐ 20، 30، 40، 50 ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ. ܝܠܗ ܒܫܒܝܘܬܐ، بمستوى ܕܐܝܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܝܬܠܢ وتاريخ ܘܡܕܝܢܝܘܬܐ، ܝܢ ܠܐ ܝܠܗ ܒܕܗܘ ܫܒܝܐ؟ ܠܐܟܐ ܒܩܪܢ ܡܐ ܒܥܒܕܚ، ܡܐ ܝܢܐ ܫܒܝܠ̈ܐ، ܡܐ ܝܢܐ سبل ܕܡܪܡܬܐ ܕܫܒܝܐ، الارتقاء بمستوى ܕܣܦܪܘܬܢ ܡܪܕܘܬܢ، ܩܐ ܕܗܘܝܐ ܚܫܚܬܐ ܩܐ ܕܐܝܐ ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܝܬܠܢ. ببساطة، ܝܥܢܝ، ܒܡܢܘܟ ܝܠܗ، ܐܫ ܡܕܡܝܪܘܟ تاريخ ܕܝܢ، حضارة ܕܝܢ، ܡܘ؟ ܘܡܘܬܒܬ ܠܗ ܬܐ ܥܠܡܐ ܟܠܗ بأنه ܐܚܢܝ شعب ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ تاريخ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ حضارة عريقة. ܠܐ ܐܬܐ ܠܢ ببلاش. ܠܐ ܐܬܐ ܠܢ ܒܫܘܡ ܡܢܕܝ. إذن ܐܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܒܘ ܙܒܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ تكاتف. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ جميع ܚܕ ܚܢܐ ܗܘܐ ܗܘܐ. ܐܬܐ ܠܢ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܕ ܩܠܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ. ܡܕܟ ܡܛܐ ܠܗ. ܠܐ ܐܚܢܝ مع الأسف ܐܕܝܘܡ ܠܐ. ܠܝܬܢ ܗܘ ܩܠܐ. ܝܥܢܝ، ܪܒܐ ܓܘ سؤال ܕܝܘܟ ܩܡ ܐܕܝ. ܝܠܗ ܪܒܐ ܒܘܬ ܩܕܡ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܪܒܝ. ܒܣ ܐܢܬ ܠܒܬܪ ܗܕܟ ܡܫܢܚ ܡܠܘܐܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܠܐ ܠܐ ܡܛܚ ܕܚܕܘܝܐ ܐܢܝ، ܠܐ ܡܢܬܐ ܕܒܢܚ ܐܠܗ. ܐܚܢܝ بدليل بأنه ܗܘܐ ܒܐܙܠܐ ܬܐ ܒܬܪܐ. ܝܥܢܝ، بزوال. ܩܐ لأنه ܠܐ ܦܝܫ ܠܗ أي قوة. ܬܢ ܡܕܒܬܚ ܦܫ امتداد ܕܝܗܝ. ܠܐ، مع الأسف، ܕܐܡܪܚ بكل صراحة. ܐܚܢܝ، ܝܥܢܝ، ܦܝܫ ܠܢ ܒܫܡܐ ܒܣ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ تاريخ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ حضارة. ܒܣ ܐܚܢܝ ܟܐ ܥܒܕܚ ܕܐܗܐ، ܦܝܫ ܠܢ ܠܐ تاريخ، ܦܝܫ ܠܢ ܠܐ حضارة. لأن ܝܘܚ ܒܕܪܝ ܚܕ ܡܢܕܝ إضافي. ܝܘܚ ܡܩܕܘܡܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ. ܝܘܚ ܒܝܕܥܐ ܐܚܢܝ ܡܝܠ ܐܠܢ ܕܥܒܕܚ ܠܗ. ܟܠ ܚܕ ܗܘܐ ܒܓܪܫܐ ܒܚܒܪܐ. ممكن الظروف المحيطة ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ مجال، ܘܐܚܢܢ ܝܕܥܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܥܒܪܢܝ ܒܢܐ ܫܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܒܪܒܐ، ܝܥܢܝ، ܐܝܟܢܝܘܬܐ ܠܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܣܝܣܝ̈ܐ، ܫܝܢܝ̈ܐ، اضطهادات، ܦܝܪܡܐ. ممكن ܗܘܝ أسباب موضوعية ܠܐ ܒܣ ܕܓܢܢ. صح. ܡܘܕܝ ܚܙܝܐ؟ ܐܢܐ ܡܘܚܝܘܢ. ܒܣ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܗ ܒܒܠܝ ܩܐ ܦܝܠܣܘܦܐ. ܟܐܡܪ ܐܢ ܬܗܘܐ ظروف ܚܠܩܝ ܒܪܢܫܐ، ܒܪܢܫܐ ܩܘܝܐ ܐܘ ܚܠܩ ظروف ܛܠ ܓܢܗ. ܐܝ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܐܦ ܐܢܐ ܡܗܡܢܢ ܒܐܝܐ ܡܚܟܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܓܘ عربي ܟܐ ܐܡܪܝ، إن كانت الظروف تخلق رجالها، فما على الرجال إلا أن تخلق ظروفا لها. ܪܒܐ ܫܪܪܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ. ܐܕܝܠܗ، ܦܐܚܢܝ ܐܢ ܬܠܚ ܚܘܚ ܓܘ ܐܕ ظروف، ܠܐ ܟܠܢ ܩܝܡܬܐ. ܒܢܦܠ ܓܘ depression، ܘܐܚܢܝ ܠܐ ܩܝܡܬܐ. ولكن ܐܝܡܢ ܡܬܒܬܚ ܒܐܢ ܐܚܢܝ رغم ظروف ܗܘܚ ܒܩܝܡܐ. رغم ظروف ܐܬܢ يقظة، ܐܬܢ استعداد ܬܕ ܒܢܚ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܐܝܡܢ ܬܕ ܒܢܚ ظروف ܕܓܢܢ. ܐܡܐ ܡܣܠܡܚ أمور ܕܝܢ ܬܐ ظروف، ܠܐ. شعار ܟܣܐ ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܘܢ عزيز. أكيد، ܫܪܪܐ ܝܠܗ. ܠܐ ܝܠܗ شعار، ܨܦܝܝ ܪܒܝ، شعار ܢܫܝ ܟܒܝ ܬܕ ܚܝܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ ܝܠܗ. ܚܕܟܐ ܥܒܪܚ بعمق ܦܪܝܫܐܝܬ، ܬܚܒܐܝܬ تحديدا ܒܡܠܘܐܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܝܥܢܝ ܚܙܝܬ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܕܝܘܡܐ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܐܢ ܦܠܛ̈ܐ، نتاجات، ܐܢ ܣܝܡܬ̈ܐ، مؤلفات ܛܒ̈ܐ ܘܝܩܘܪ̈ܐ، ܝܢܐ ܒܫܘܝܐ بمستوى ܡܐ ܕܐܝܬܠܢ ܡܢ ܝܪܬܘܬܐ، ܝܢ ܣܢܝܩܐ ܝܘܚ ܩܨܐ ܒܘܫ ܡܓܗܓܚ ܓܢܢ، ܐܢ بالمطالعة، بالبحث، بالتأليف، باللغة ܘܫܪܟܐ. ܐܡ ܕܐܡܪܢܘܟ ܕܐܟܝ ܬܡܐ مع الأسف. ܐܡܪܢܘܟ مع الأسف. ܟܒܝܪܐ ܝܘܚ ܒܪܚܩܐ. ܟܒܝܪܐ ܒܪܚܩܐ. ܡܕܪܝ ܐܝܓܗ ܒܟܬܒܐ ܡܘܕܝ ܩܕ ܦܝܫܚ ܒܘܫ ܡܕܪܝ. ܛܒܐ ܘܒܨܦܝܝ. ܡܝܪܝ، أول ܡܢܕܝ ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ ܠܥܕܬܢ ܬܕ ܦܠܚܝ ܥܡ شباب ܕܝܢ. ܟܠܝܬܐ ܝܠܗ الأحزاب ܕܝܢ ܬܕ ܦܠܚܝ ܥܡ الشبيبة ܕܝܢ. ܘܡܘܕܝ ܒܘܬ مؤسسات مجتمع مدني؟ مجتمع ضروري جدا، ضروري جدا. ܬܕ ܗܘܐ ܠܢ ܦܘܠܚܢܐ ܒܓܘܝܗܝ. ܬܕ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܐ مساهمة ܥܡܝܗܝ، ܚܕܐ مشاركة ܩܘܝܬܐ ܥܡܝܗܝ. ܬܕ ܗܘܐ ܠܢ ܐܕ شباب ܕܝܢ ܬܕ ܓܡܥܚ ܠܗ. لأن ܩܕܡ ܚܕ ܛܠܝ شباب بحاجة ܝܠܗ. ܘܐܚܢܢ ܟܠܢ ܦܬܠܢ مرحلة شباب. ܐܠܐ ܚܕ جامع ܠܗ، ܚܕ مواجه ܠܗ، ܠܐ ܟܝܠܦܝ. ܐܚܢܢ بحاجة ܝܘܚ ܬܕ موجه شباب ܕܝܢ، ܬܢܡܚ شباب ܕܝܢ. مسؤولية ܪܒܬܐ ܝܠܗ ܠܟܠܢ. مسؤولية الكاتب ܝܠܗ ܬܕ ܟܬܒ ܬܐ شباب. مسؤولية المفكر ܝܠܗ ܬܕ ܡܦܟܪ ܡܕ شباب ܕܡܩܕܡ ܠܗ ܐܘܪܚܐ صحيح. مسؤولية الأحزاب ܬܕ ܗܘܝ تبني شباب ܕܝܢ ܕܝܚ ܪܚܫܝ ܐܘܪܚܐ ܥܕܠܬܐ في بناء مستقبل ܕܐܘܡܬܐ. مسؤول ܥܕܬܐ بشكل أساسي ܝܠܗ، لأنه ܟܒܝܪܐ ܟܐܙܝ ܥܕܬܐ. لازم ܥܕܬܐ ܬܕ ܦܠܚܐ ܛܠܝ. ܐܚܢܢ ܟܠ ܐܢܝ ܠܐ ܓܡܥ ܠܗ ܒܓܕܕ، ܠܐ، ܠܐ، المستقبل ܕܝܢ ܠܐ ܪܒܐ ܪܒܐ. ܪܒܐ ܫܪܪܐ. فبحاجة ܝܘܚ، بحاجة ܝܘܚ، ܛܠܐ. بحاجة ܝܘܚ الوحدة، وحدة الكلمة على كل المستويات. ܒܚܝܪܐ ܛܠܐ، ܒܪܐ ܐܘܐ ܛܘܪܐ ܓܘ ܐܝܟܢܘܬܐ، ܓܘ ܐܗܘܠܬܐ، ܓܘ ܩܕ ܥܡܐ ܕܝܢܝ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܒܣܡܝ، ܝܥܢܝ، عجب ܠܝ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܘܕܐ ܡܢ ܡܝܩܪܘܬܘܟ. ܡܢܕܝ ܕܝܬ ܡܢܗܘܪ ܠܗ، ܫܒܩܐ ܠܝ ܬܚܡܢ ܒܚܕ ܒܘܩܪܐ ܐܚܪܢܐ، ܫܘܐܠܐ ܐܬܝܐ ܝܠܗ على ضوء ܕܝܗ، ܝܥܢܝ ܥܡ ܫܒܘܩ ܡܢ ܫܘܐܠܐ ܕܝܘܢ ܗܘܐ ܡܗܙܪ ܠܗ. ܝܥܢܝ ܓܘ ܕܐܘܐ ܣܘܕܐ، ܐܦܢ ܚܕܟܡܐ دقائق قليلة ܦܝܫ ܠܢ ܩܕ ܡܛܐ ܥܕܢܐ ܕܐܝܐ ܚܠܩܬܐ ܠܦܪܩܐ. ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܥܡܐ، ܗܕܝܐ ܐܢ ܕܥܪܚ ܐܡܪܚ، ܕܥܒܪ ܚܕ 2000 ܫܢ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܦܢ ܠܐ ܒܥܝܢ ܐܣܪܢ ܐܚܟܝ ܒܗܝܡܢܘܬܐ فقط. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܫܡܢ̈ܐ ܪܒܐ ܡܗܝܪ̈ܐ ܓܘ ܟܬܒܬܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܒܥܝܢ ܬܚܪܢ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܗܘܐ ܫܘܐܠܐ ܕܝܝ ܓܠܝܐ واضح. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܒܪܕܝܨܢ، ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ، ܡܪܝ ܢܪܣܝ ܘܗܠ ܥܒܕܝܫܘܥ ܨܘܒܐ ܘܫܪܟܐ ܘܫܪܟܐ ܘܫܪܟܐ. ܒܢܐ ܐܡܪܚ تاريخ ܚܕܬܐ العراق، ܕܐܬܪܐ، تاريخ الحديث ܓܘ ܐܬܪܐ ܘܐܬܪ̈ܘܬܐ ܫܒܒ̈ܐ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܫܡܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܢܐ ܕ100، 200 ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܝܪܗ. ܘܠܐ ܒܥܝܢ ܬܚܪܢ ܩܕ ܠܐ ܡܢܫܢ ܚܕܟܡܐ. ܐܝܢܐ ܚܫܒܢ واضح ܝܠܗ ܡܢܬܐ. ܒܘܬ ܕܥܬܝܕ ܡܘܕܝ، 20، 30، ܗܠ 50 ܫܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܒܐܬܝܐ، ܓܘ ܓܝܓܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܘܫܡܢ̈ܐ ܕܗܘܝ ܝܪ̈ܘܬܐ، ܡܢ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ ܠܗ ܒܥܪܒܝܐ خير خلف لخير سلف. ܬܚܒܐܝܬ، تحديدا معنى ܕܣܘܐܠ ܕܝܝ ܒܘܬ ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ، ܝܥܢܝ اهتمامات ܕܝܗܝ ܪܒܝ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܒܠܟܐ ܕܝܕܥܬ، ܠܐ ܝܠܗ ܕܐܟܝ ܕܝܗܘܐ اهتمامات جيل ܕܝܢ، ܝܢ ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܝܗܘܐ ܓܘ ܚܡܫܝ̈ܐ، ܐܫܬܝ̈ܐ، ܫܒܥܝ̈ܐ، ܬܡܢܝ̈ܐ، ܚܕܟܐ ܝܠܗ ܦܘܬܚܐ، انفتاح، ܝܠܗ ܥܨܪܢܐ، ܐܝܬ ܠܗܘܢ اهتمامات ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܕܬܐ ܒܙܘܕܐ ܡܢ، ܡܢ ܪܢܝܐ، ܡܢ ܣܦܪܘܬܐ، ܡܢ ܡܪܕܘܬܐ. ܕܐܟܝ ܝܘܬ ܚܙܝܐ ܠܗ ܕܥܬܝܕ ܓܘ ܓܝܓܠܐ ܕܣܦܪܘܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ ܘܟܬܒܬܐ؟ ܠܐ ܢܘܚ ܕܐܟܝ مع الأسف. ܐܢܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܪܒܐ مع الأسف، ܪܒܝ متشابه. لأنه، ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܚ، ܐܝܬ التكنولوجيا الحديثة، التواصل الاجتماعي، ܐܝܬ تليفون، موبايل، ܫܩܠ ܠܗ وقت ܟܒܝܪܐ شباب ܕܝܢ. ܦܝܫ ܠܗ اهتمامات ܕܝܗܝ ܟܒܝܪܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. غير، تشتت يعني؟ تشتت ܟܒܝܪܐ. يعني حتى على مستوى العائلة. ܚܕ عائلة ܝܬܝܒܐ، ܟܠ ܚܕ تليفون ܕܝܗ ܒܐܝܕܗ. ܡܚܟܘܝ ܡܕ غير دولة، ܒܠܟܐ ܡܚܟܝ ܚܕ ܡܕ ܚܢܐ. ܗܕܟ ܝܠܗ. ܗܝ ܟܠܗ بسبب ضعف المعرفي. ܩܕ ܬܗܘܝ معلومات عن دول ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܕܝܢ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܒܣ ܐܚܢܝ ܟܒܥܚ ܕܐܡܪܚ بأنه ܟܒܥܚ ܕܡܣܬܠܡܝ مسؤولية ثقافية ܕܐܘܡܬܢܝܘܬܐ. ܐܚܢܝ ܟܒܥܚ ܠܗ. ܗܝ ܠܐ، يعني، ܬܕ ܐܡܪܚ ܠܝܬ. لابد، لأن بالمطلق ܠܐ ܓܒܪ ܬܕ ܚܟܡܚ ܠܗ. بشكل عام ܠܐ ܓܒܪ. يعني، ܟܠ ܡܢܕܝ ܐܝܬ استثناءات. أكيد. ܐܢܐ ܚܫܒܢ بأنه ܟܒܝܪ ܡܢܕܝ̈ܢܐ بالبداية ܐܝܬ موهبة. لابد ܐܝܬ شباب ܐܝܬ مواهب. ܗܕܟ ܝܠܗ. مستغل المواهب ܕܝܗ، ܕܥܒܕܝ ܣܩܠ ܕܝܗ ܓܘ معرفة ثقافية، ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ، ܕܝܢ، سياسي، أي ܡܢܕܝ. ܡܝܢ ܡܩܕܡܝ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ. لأنه ܠܐ ܟܠܐ، المجتمع ܠܐ ܟܠܐ. ܗܕܟ. ܘܠܐ ܓܒܪ ܬܕ ܚܟܡܚ بأنه ܠܐ ܓܒܪ، ܠܐ ܬܘ، ܕܚܕܝܬ ܠܐ ܬܘ. فمرحلة التقدم الاجتماعي ܠܐ ܟܠܐ على فرد. ܠܐ ܟܠܐ على احتمالات، لا. ܟܠܐ على جدلية المنطق الأساسي ܓܘ مجتمع. ܗܘ ܟܦܪ ܓܢܗ تتخالق بدائل دائماً. ܘܐܕܝ ܠܗ مستمر عن آلاف السنين، ܗܪ ܟܠ ܡܢܕܝ ܒܐܬܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܡܢܬܗܘܝܐ. ولكن ܘܢ ܓܕܘܕܐ بشكل أو بآخر. ܘܟܡܐ بأنه ܐܚܢܝ ܐܘܡܬܐ بخير ܒܒܝ. ܐܘܡܬܐ بخير. ܪܒܐ ܫܪܪܐ ܘܓܪܓ ܦܝܫܚ بخير. يعني، قبل ما ܬܚܬܡܢ، مسامحة، ܕܐܡܪܢ ܚܬܬܢ، ܐܫܥܝܐ النبي ܟܐ ܐܡܪ ܓܘ ܚܕ ܕܝܗ، ܟܐ ܐܡܪ آشور بركة في الأرض. آشور، ܐܘܡܬܐ ܕآشور بركة في الأرض، لأنه صنع يدي. ܦܐ ܐܘܡܬܐ ܬܬܘܝܐ ܒܪܟܐ ܓܘ ܐܪܥܐ، ܠܐ ܟܐ ܒܬ ܬܬܦܢ ܝܐ ܒܒܝ، ܠܐ ܟܐ ܒܬ ܬܚܠܨܐ، لأنه ܐܠܗܐ ܟܐ ܡܕܐ ܒܐܝܕܗ. ܟܠ ܐܠܗܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܥܒܝܕܐ ܓܘ ܐܝܕܗ. ܒܣ ܐܫ ܟܡܝܠܗ امتياز خاص، لأنه يعني ܐܝܬ اهتمام خاص ܒܓܘܗ. ܦܐ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܒܒܝ ܒܩܕܡܐ ܘܒܬ ܦܝܫܐ، لأنه ܐܠܗܐ ܗܘ ܒܪܟܗ. لذلك ܐܡܪܚ ܒܐܢܝ شباب ܕܝܢ ܕܝܕܥܝ حقيقة ܡܝܠܗ، ܕܝܕܥܝ بأنه ܡܝܠܗ مطلوب ܡܢܝܗܝ. ܘܐܠܗܐ ܡܒܪܟ ܠܗ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ. ܐܝܢ ܘܐܡܝܢ. نعم. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، يعني ܐܦ ܐܢܐ ܐܝܓܗ ܕܡܘܕܟܪܝ إنه ܥܠܝܡ̈ܐ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ اهتمامات ܕܝܗܝ ܝܢܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، يعني ܠܐ ܝܗܘܐ نقد بقدر ܡܕ ܝܗܘܐ واقع حال. نعم. ܘܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܥܠܝܡ̈ܐ، ܐܦ ܐܢܝ ܡܨܝܢܐ ܫܩܠܝ ܚܕ ܫܘܦܐ ܛܒܐ ܓܘ ܟܢܘܫܝܐ، ܓܘ ܚܩ̈ܠܐ ܡܫܚ̈ܠܦܐ، مجالات مختلفة، مواهب، ܣܒܪܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܕ ܡܨܝ ܗܘܝ ܝܪ̈ܘܬܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܪܬܘܬܐ ܘܩܐ ܕܐܗܐ ܡܕܝܢܝܘܬܐ، ܘܩܐ ܕܐܗܐ تاريخ ܒܗܪܢܐ ܘܡܝܩܪܐ. إن شاء الله. ܣܘܕܐ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ ܝܘܚ ܪܒܝ، ܐܚܟܝ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ ܡܛܝܐ ܝܘܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ. ܐܢ ܡܚܘܒܬ ܚܕ ܡܡܠܠܐ ܚܪܝܐ، ܚܕ كلمة أخيرة. شكرا ܟܒܝܪܐ. ܗܘܝ ܒܣܝܡܐ، ܘܠܝܬܐ ܝܘܚ ܪܒܝ. دعوة ܕܝܘܟ يعني. وأتمنى بأنه ما يكون ضيف ثقيل على ܒܗܦܟܐ ܪܒܝ، ܒܗܦܟܐ. بالعكس، ܠܐ ܪܓܫܠܢ ܒܥܕܢܐ ܕܐܟܝ ܥܒܪܗ. تسلم، ܚܝܬ، ܚܝܬ، ܚܝܬ. ܐܠܗܐ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ قوة. ܒܣܝܡܐ. ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ ܥܓܒܘܢܐ ܘܦܠܚܢܘܬܐ ܬܐ ܐܘܡܬܐ. لأن ܐܘܡܬܐ ܬܐ ܠܟ مستحقة ܩܕ ܦܠܚ ܛܠܗ. ܫܪܪܐ ܝܠܗ أكيد. وإن شاء الله دائما ܐܠܗܐ موفق ܠܘܟܘܢ، ܝܗܒܠ صحة وسلامة، وتحية ܛܠܘܟ بشكل خاص، ܩܐ قناة العراقية السريانية، ܘܬܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܕܝܗܘܐ خلف الكاميرا. ممنون، ممنون ܠܘܟܘܢ، وربي يبارككم. ܐܝܬܠܢ ܐܝܩܪܐ ܪܒܐ ܕܗܘܐ ܠܘܟ ܥܡܢ ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ، ܐܦ ܐܚܢܢ ܛܠܒܚ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟ ܚܘܠܡܢܐ ܛܒܐ، ܚܝ̈ܐ ܝܪ̈ܝܟܐ، ܩܕ ܒܘܫ ܗܘܬ ܙܘܕܐ ܒܪܘܝܐ ܘܙܘܕܐ ܡܦܪܝܢܐ، منتج، ܘܡܚܙܬ ܚܕܟܡܐ ܟܬܝܒ̈ܬܐ ܘܚܕܟܡܐ ܪ̈ܥܝܢܐ ܘܚܕܟܡܐ ܫܪܪܐ ܕܡܫܘܬܦܝ، تساهم ܒܡܥܬܪܬܐ ܕܣܦܪܘܬܢ ܘܡܪܕܘܬܢ ܘܝܪܬܘܬܢ ܘܡܕܝܢܝܘܬܢ. ܗܘܬ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܪܒܝ ܡܝܩܪܐ ܟܬܘܒܐ ܘܒܨܘܝܐ ܝܕܝܥܐ ܝܥܩܘܒ ܐܒܘܢܐ. شكرا. ܚܙܝܢ̈ܐ ܡܝܩܪ̈ܐ، ܗܠ ܐܟܐ ܡܛܝܚ ܠܚܬܡܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܐ ܕܣܘܕܐ ܕܝܠܢܝܐ. ܣܒܪܐ ܝܠܗ ܕܡܘܩܪܒ ܠܢ ܩܐ ܡܝܩܪܘܬܘܟܘܢ ܚܕ ܡܠܘܐܐ ܡܪܐ ܝܘܬܪܢܐ ܘܛܒܐ ܘܒܣܝܡܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܕܦܝܫܠܘܟܘܢ ܥܡܢ ܠܚܙܝܬܐ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ، ܘܗܠ ܚܠܩܝ̈ܬܐ ܐܬܝܢ̈ܐ، ܩܒܠܘܢ ܚܘܒܢ ܘܐܝܩܪܢ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ ܘܫܠܡܐ.